Ang welcome khlaidu ebo ni tai channel ha. Corona virus ni khlaihi duha pura all over India ha lockdown jahi dong, obani khlaihi khrip bo bore jalainaidu noha khami khami, ba sereba brabai kuji thangma diyo thangphiya, bazar thangma diyo thangphiya, aso khlaima diyo khlaiphiya, odebani khlaihi ang nisini khlaihi video labba, thikhade phai video nailainang, khisa khajalainang, minilainang. Social distance maintain khlaimani saniba, obani ebo subung noha jarni, noha nu jarni family, jarni husband khe nu, jarni bosai khe ning, ili social distance khlaiba mane makham khuba haning burgunga mu thangya. Actually, already niyam social distance mane nadi ning bazar ha thang, bazar ha thangba ning 1 meter distance maintain khlai, bazar ha ba asaba dukan ha thangba, ba asaba baijia thangba do. Obani noha dongba la ulda, ulda se maintain khlaimani nai dong, ani sabade. Corona virus ni khlaihi lockdown jabani khlaihi bisi kisuman subung buthu, mane miyara buthu do, bamsai jero bo janaidu. Busi mane girlfriend jang goron laiphiya, phone la sanlai phudu, video call sanlai phudu, thikhabo goron laiphiya, bini khlaihi busi room ha dong, dong, gibir salaiba. Virus ni khlaihi biya jayaba bro, ilisa effect jakha, means nisi na nu mithi nai kha. Thikhala actually duha de sereba sereba hamjaolaiyarao bo sosibo khe dakhailai, nota jalai, Dimasarao Dimajikrao bo. Thikhade ili jananggo. Lugurao nisi video khe hamjaokha thikhade please channel khe subscribe khlai, video khe like, share, comment khlai khrip, bisli Dimasarao dong khrip ne share khlai khrip, bo noha dongyarao bore jayarao buthu naihi minilaithung, juthai.